Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Si hamati kami, kam kerina kalimbubu kami, Sibero mergana ras puang kalimbubu. I jenda ngerana kami anak berundu. Ntah ja ndai bandu, rakapndu la pas ban kami, ula sama-sama ukur. Enda labo isengaja kami ndai, ntah ukai ka ndu pemandangen ndai kami, labo isengaja kami, bas kesilapen kami. Kami lebe ngataken maap, ja si la jore ndai pendahin kami. I jenda ngerana aku sitik. Koda, turang, uga ningku man permenku e koda, si uga kuturiken bekas penadingkenndu la erpudun e turang. Sitik pe kita la erkuan turang. Turang keleng-keleng atendu ngenen kami. Turang, turang. Si uga nge kuturiken turang. Enggo. Ia seh perkelengna, seh kal pertedehna. Maka tehndu man ngataken ja man permen kami. Kata tersinget, langa pe tehndu nge adi usuren nge kam ras. Tapi ntah lupa kam kari uga turang kami enda. Kata tersinget, turang kami enda mekade-kade, perkeleng, pertedeh, mendahi. Kerina lakon dahina kerja-kerja baik si la mehuli ras si mehuli, kerina dahina. Istimewana ka turang kami enda, la pernah mandang, uga pe pas bas ia, uga pe tengteng. La pernah kami pandangna, hanya nasehatina e saja ngenca, gelah beluh kam erban contoh permen kami, uga perturang kami enda. Uga ia erturang, uga ia ersenina, uga ia bermasyarakat. Ia gelah enggo tehndu. Sada si la man contohen bas turang kami enda ola bagi contohndu. Ia nggit erjudi, kam ola permen kami. Makana si la man ingeten. Si mehulina bas turang kami enda, e lah inget. Makana man bandu eda, sabar kam eda, la gia kam pe erkuan eda. Aku yakin nge kam cukup sabar, adi kunen enggo erberngi tuak koda enda rumah, uga kam yakin dan percaya aku kam megegeh. Enggo ban Tuhan gegeh lebih pagi man bandu. E maka man kam permen kami kerina, uga bagi biasana kam cukup keleng atendu ngenen orang tua, ngata turang kami enda ras eda kami enda, tapi enda tu permen kami, mulai gundari nari, lebih harus pengkelengindu eda. La bagi si gelgel saja pengkelengindu, harus lebih. Em tugasndu kerina permen kami. Jadi aku pe labo beluh gedang ngerana, i jenda tambahi teman kami. Perpulungen si ceda ate. Bujur lebe sikataken man Tuhan, seh asa ben wari enda pe tetap berekenna semangat man banta kerina. Aku pe cuman kutambahi ngucapkan selamat jalan koda. Sala kam mes ku rumah Bapa perkundul arah kemuhen Dibata. E kal ngenca terkataken aku koda, adi la enggo mereken turangndu ndai pedah-pedah man turang, man permen kami kerina, makana permen bibina. Ai kam si dilaki, bage pe si diberu, ula kal kena ruban-ruban nggo tadingken turang kami e. Kelengindulah pagi eda. Ai kal ngenca pindonku man bandu permen bibina si nterem. Bujur. Ya, enggo kam ngerana ras permenta. Ya, maka Bujur sikataken man Dibata, amin iluh ibas mata, i ja ibas karaben enda tetap nge kita banci meriah ukur, i ja mulai pe bapa enda idilo Dibata, seh bas paksa karaben enda banci lalin alo mehuli, aminna pe nderbih. Enggo agak mbiar kami erkiteken cuaca udan, uga kari kade-kade reh ate kami. Enda tetap sikataken man Dibata, terpujilah Tuhan, ibas kelawesen bapa enda. Pak, aku melehe kel, melehe lang aku man, La bengket, lang melehe, debet-debet jantungku. Piga jam nari kal nge bapangku. Piga jam nari kal nge aku ngenen kam. Sehat aku. Sehat kami, sehat aku turang sebab tuhu-tuhu malem kal nge ate kami. Enggo, enggo, udah. Enggo, iya. Enggo, udah. Iya. Iya. Piga jam nari kal nge kam kuinget atengku, Pak. Aku la nge beluh erbelas. Dem bas pusuh peratenku la terbelasken. Enggo ntabeh sekep kami enggo manjasa jadi beru Tarigan e. Aku labo magin bisolna turang e ras eda, Bapa e. Seh kal meliasna, malem kal ate kami petua. Iya, petua, iya. Iya. Kila. Pak. Labo kupersilangi mama, tapi tambah berat nge kari akapndu e mama. I ja anakndu si enem e, aku nca si rapuhna, aku si manjana, aku nca si la ngasup buat sada keputusen. Asal kai aku ngadu. Jadi adi mama biasana ku juma ndahi lakonku jo ku jenda. Jadi bapa usur me man pengadun kami. Melala kal nasihat berekenndu man kempundu e, Pak. Sada persada kempundu e nasehatindu. Uga kam ndu anakku si Putri e, Pak, nindu. Melala kal nasihat berekenndu bapangku. Bapa. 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 Kari la kuturiken, la kari teh bapa e ateku. Kami asal kuno puli. Uga anakku si Angel e, Pa, ningku. Panjang lebar lalap nasihatina. Uga anakku si nguda e, Pa, ningku. Aku enggo sarjana, enggo metua. La ngasup buat sada keputusen. Lalap ngadu bapangku. Aku la banci sakit sebabna kaina turangku. Baik turangku no punti, tebing gancang no mau puli. Melias metami rasa ida, perate-ate kami, sedap saka kami jadi kami mencari rate-ate enca. Iya wah, iya wah. Sekali lagi aku tangis wah. Iya. Iya, iya. Pak, asal aku mulih. Iya, iya. Udah me. Mulih ko pedas nindu. Nan kau ko si Kerja sakit kelengi arah si Kerja. Aku tengko kutoto-toto kel lalap tiap berngi medak si Kerja nindu, Pak. Padin aku sakit gelah si Kerja sehat nindu. Katakenndu lalap, aku gia lawes gelah si Kerja sehat nindu. Bapa Putri, sangkin keleng ate Bapa nandangi kam. Tahan kena. Lawes ia lebe ndahi Dibata, Bang. Gelah sehat kal kela kue atena. Ya udahlah. Guang e, Pak, sitik-sitik nin. Puji Tuhan ninta ma bage. Puji Tuhan, wari enda cerah. Erbinai tangis kal aku, rende mama tengah bendai. Misur nina, 300 pesen makan. Lit nge si man ateku, puji Tuhan, melala kal kalak reh. Sendah, bujur ninta man Tuhan ma bage, lanai padah kita tangis. Iluhku ndai pe enggo mambur kubas, Bapa. Lanai padah kita tangis, enda me inganku enggo senang nindu begem. Aku kalak Kristen, Pak. Kuakuken aku kalak Kristen si genirteken. Lit jabatenku nina teman-temanku e, Pak. Melala jabatenku i gereja uga maka pas ateku. Tapi selaku anak, ateku ka kadang, Pak. Tapi begem, kuikhlasken, Pak. Mudah-mudahan senang kal kam i Surga. Berkatken totondu kami Surga nari, anakndu ras kempundu, turangku e, teluna ras edaku e, ula magin-magin Bapakku sayang. Bagi pengkelengindu e aku pengkelengi turangku e, ya, Pak. Lebe-lebe nai kerina, Pak, deh kukataken. Aku anak kesayangenndu, gelah aku kesayangen turangku si telu e, ya, Pak. E maka ningku sitik nari kal. Bujur ningku man banta kerina, terlebih-lebih kam turang kami teluna. Melias nari nge turangku si telu e ateku. Bas nipiku berngi e pe, marenda lalap kal kutangkeli. Labo nenggo lit pengganti bapakku e ateku, tapi magin bapakku e gancih-gancih ia. Tuhan, ateku nandangi laus-laus, nandangi metua bapakku e enggo kepeken sitik-sitik reh ukur turang si telu e ateku. Enda me gancihndu, Pak. Bujur ningku man bandu, teluna eda kami. Ersada kal arihndu, piga wari me enda reh ersadana eda. Sikelengen kal kam, tutup-tutupi kekurangen eda, turang kami teluna. Gelah ersada arihndu serasa lalap, gelah kam pe ngasup engkelengi nande kami. Bage pe turang kami kerina, la kam rendo bahan turang. Tahan kal ndu, ndauh-ndauh nari kerina turang reh ndai bapata. La padah kusebutken sada persada gelarndu turang. Melala pe dahinndu, melala kesibukenndu. Langa ndekah pe kita erlaku ndai ateku. Enggo ka kam reh, bujur kuataken. Man banta pe kerina. Anak beru Tarigan mergana, anak beru menteri, anak beru kami ningku. Labo lit nari kata selain bujur. E ngenca. Bujur ningku, bujur. Aku Siti Ajeng. Nina kaka ndai kelengi kena ia, aku pe ula lupa, Pa. Ula lupaken aku terdampar Bengkulu ah, Pa. Ndauh kel kam nindu rusur. Sehat kam jena nindu rusur, Ma. Man mama, Ma. Kuat kam, Ma. Rajin kam ku gereja, Ma. Raktif kam Saitun, Ma. Sekali-sekali ku Bengkulu ka kam. Jaga anak kami. Gelah lit teman anak kami rumah. E ngenca untuk man Bapak selamat jalan nin kami man bandu, Pak. Lah nidah kami berngi enda, Pak. Enggo bermen, panjatkan doa dari Tuhan kita ada tenaga. E maka bage, ertoto kita bapanta seh bas kerajaan surga, malem ateta. Ya, bas kam kerina beru Tarigan, ya kam kami ngomen sada kata nduri. Sedekah enda, dua ngenca kebiarenku. Pertama, marenda enggo lawes mama tua. Pas paksa gundari kebiaren kedua enggo seh. Seh kel aku biarna redan si enggo ibahan mama tua ras mama tengah. Guna lit dalan menuju Namopuli Kuta Lepar, Namopuli Kuta Lepar. Biar kel aku redan e nari buruk. Mulai rebi nari kuukurken. Ntah erdauhna nge kari kami, ras impal-impal kami ate kami. Marenda nari kin pe, aku jarang hadir i bas kerja-kerja. Erkiteken ndauh kel kuakap aku taluna ras kam kerina impal kami, kalimbubu kami. Kam kalak si ersekolah, kami bagi si la. E maka tempa-tempa menyendiriken diri kel aku. Tapi i bas wari si sendah, erkiteken kebiarenku ndai, biar kel aku redan e retap pagi dungna. I bas wari si sendah mama tengah ateku. Kupala-palai ngkulu bena guna mpekena tangga si enggo ibahanndu. Gelahna kami lalap banci erkesehen ras impal kami enda. Amin nagia. Menurut aku, ndauh kal kami si tariken. Jadi, ma tengah, sehat-sehat kami kerina itadingkenndu. Seh kam ku Bapa i surga. Langsung saja, Ma. Selamat jalan, Ma. Aku memang rusur teman curhatndu. Jadi, enda kari enggo ka kari lain teman curhat. Yang penting sehat kami kerina kempundu, sehat kami kerina kelandu, anakndu, kerina ras mami pe. Adi kam i bas kelawesenndu e, tuhu morah kal ate kami, Ma. Adi danci, tambah denga umurndu 50 tahun nari, tapi gua ban sura-sura Dibata si terjadi. Jadi, ntah kai kin kapndu segelgele salah kami kelandu, ntah lit kurangna kapndu perban kami, enda kami mindo maaf. Jadi, gelahna si enda kerina danci kita sehat-sehat. Ras pe bage silih kami telu. Jadi perbahan mama enda kerina man kami silih. Enda seh, selama enda seh kal mulina. Jadi adi berharap kami, kuga ban mama enda sanga ban kami, bage ka bandu. Tapi adi kam dua ndauh, gua dage ban. Pakai telepon saja, tading abang tua naring, abang tua, rusur nge kami iteleponna, rusur nge kami hubungina, rusur nge kami pantauna, rusur nge kami nenna. Ya. Jadi enda labo ndauh bagi reh mama enda, adi perbahanna nandangi kami silihna teluna. Jadi, bage me untuk silih kami, bage pe kam mami, sebelah-sebelahken rukur e mami. Ya. Jadi ula keri i bas lawes mama e, ia. Sakit ka kam, kami pe la nenterndu lang kami enda kerina, ia. Bagi ketenganan ndai, labo megegeh kerina. Jadi kam pe pesehat-sehat bandu, si enggo e, ia, bage kin perdalan mama, gua dage si bahan. Yang penting sehat kita kerina. Jadi man si nterem kade-kade kami jenda, ntah mama enda, ntah lit senna bas perutangna bas kena, ngata kena melalui kela. Ula melalui abang. Ngata, ya. Adi mindo kari siarihken ka bage ia. Ya, jadi adi penggalarna. Jadi kuakap bage aja untuk mempersingkat waktu, yang penting sehat kita kerina, mejuah-juah kita kerina, bage pe kerina silih kami si Delitua, Biru-Biru, Tebing Ganjang kerina, mindo maaf kami, ntah kai salah kapndu lepak kami i bas pengadep-ngadep kami mama enda selama enda, enda labo isengaja kami, aminna pe lit. Adi menurut kami, kuakap labo lit isengaja kami. Sebab kami keleng kal ate kami mama e, adi aku tersendiri, mama e kuakap kang bapaku, bagelah ia. Bage me kuakap untuk mempersingkat waktu, bujur, mejuah-juah kita kerina, Shalom. Shalom. Bujur lebe sikataken man Dibata. Jasaya, gua ningku man permenku e turang. Enda me permen bibina, enda me teremna kami kerina nak merundu ndai Bapa. Ai mendulah bagi si Jasaya e, ia tanda, ia katawari kal pe merudu ia merkuanken kami, Bapa. Ai me kupindoken man kena permenku kerina. Manggo, Bapa. Ai adi la ikutken kena enggo bene kal akap kami, turang kami si Jasaya e, permen bibina, maka ikutken kena kal da, Bapa. Kerina kena permenku. Si beru mergana, idah kena kal kami kerina terem nai. Permenku kena pe terem kal kuidah. Meriah nari ukurku Bapa. Bage ka pe si Jasaya enda pe meriah ukur ngenen kena kerina, e gia gua bana enggo seh perpadanenna Bapa. Eda, aku pe bage kang ningku bandu eda. Detah nengker maka malemna eda. Sikunanami kal engka lebena edangku. Adi pagi labo tehndu ja ingan kundul, ingan tedis eda. E gia gua bana enggo seh perpadanenna. Engka sehat kam ras permenku e kerina eda. Sehat permenku e kerina Jasaya, ras kempu e kerina turang si muda. Ai nari nge tambarna turang, adi enggo tadingkenndu kerina nak melumang ndai turang. Kelengi kena eda, eda permen. Kelengi kena eda, eda permen. Megani. Megani kal burung angin ai, megani. Edangku, edangku. Sehat, sehat kita kerina. Ue. Harus sehat. Kam pe harus sehat. Jadi si berkat anggo si kelakak. Ai ka kita nari si peturut. Ya, sentabi man bandu kam kerina si beru Tariganken, enda me enggo ka perwakilen kam erbelas bage. Ya, sope langa sisehken man anak beru tua si bas terakhir, ibereken kami man bandu